Şarê Bîngol semed rueşonê yobînon bimbarek kerdiş programê Tavz Der de omeyî yewca. Paşmîrê sereyê AK Partî Cevdet Yilmaz û sobîna zaf omar de hemwelatîyon program rê îştîrak kerd. Asayîşî Bîngol ra dewa Herra Gor ra yenê ekran. Zaf omarî de bîngolij seba rueşonê yewbînû bimbarek kerdiş ina dew de omeyî yewca. Program hetê Tavz Der ra tertîb bi. Paşmîrê sereyê AK Partî Cevdet Yilmaz zî program rê îştîrak kerd. Yilmaz qiseykerdişê xwu de rueşonê bîngolijî bimbarek kerd û îna va. Öncelikle Homay rê şikir ma eyro yewna roşon de amey yewca. Ez roşonê şima pîyoron bimbarek keno. Eyro Bîngol de roşonê ma zaf rind vîyereno. Îtya ra 10-15 serr verco îna yew îmkonê ma çin bi. Eyro Homay rê şikir, ma eşkenê heme cayê Bîngol de bê yew ca û roşonê yewbînon bimbarek biker. Çerçeveyê program de nizdîyê 1 ton 200 kîlo gueşt pêşe û hemwelatîyon rê îkrom bi. Û sewbîna tay faalîyetî tertîb bî. Emser raştene program ma şeş, serra şeşin o. Hala kendisi mayî şeşin zî emser viraşt. Ma nizdê tono 200 kîlo ma gueşt birna. 2 tonî zî ma dû ard. Ma da mizafirên xo, îşala ma mizafirên xo ma din ci. Amaç ma, derd ma, ma vûn aîle ma wa bî yew ca, wa yewbîn bişinasnê. Tîya ra pê en az decêk raştir yewbîn biz omê, wa bizon en birê yînê, heval yînê, ap yînê, dezê yînê. Hemwelatîyo verco rueşonê yewbînû bimbarek kerd, dima zî guevend nîya ru. Tayên hemwelatîyon dir kindir ont. Qijon zî hemberî torba kerd. Allah xêr ma qebul bikir. In aşîrê ma omîya pîyeser, ma heme pê keyfweş bî. Ondan sonra ma xwu yobîn şinasna. Rueşan dolayısıyla ma omê tîya, ma yo ara toplamîş bî.